Na vola na Same wase 26. I Jiova, mo ni lewai au, niu a muria lako na noqu yalododonu. Au vakararavi tale ga vei Jiova, kau na sega ni tidara. Mo ni vakadikevi au, Jiova, ka vakatovolei au. Vakatovolea na noqu ivi kei na yaloqu. Ni sa tu ga e mataqu na nomuni yalololoma. Kau sa muria lako tale ga na nomuni dina. Au na sega ni tiko vata kei ira na tamata lasulasu. Kau na sega tale ga ni lako vata kei ira era dau veivakaisini. Au sa cata na isoqosoqo tamata caka ca. Kau na sega ni tiko vata kei ira na ivalavala ca. Au na vuluvulu ni kau sa sega ni cala. Kau na vakavolivolita vaka kina na nomuni cabocabo ni soro, i Jiova. Meu vakarogoya voli e domo ni vakavinavinaka, ka tukuna kece ga na nomuni cakacaka e veivakurabuitaki, i Jiova. Au sa vinakata na vale ko ni sa dau tiko kina, kei na yasana sa tiko kina na nomuni ukuuku. Mo ni kakua ni kauta vata na yaloqu kei ira na tamata ca, se na noqu bula kei ira na tamata era dau veivakamatei. Sa tiko ena ligadra na ca, ka sa sinai na ligadra imatau ena tautauri ni vere. Ia ko i au, kau na muria lako na noqu yalododonu, ni vakabulai au ka lomani au mai. Sa tu ga na yavaqu ena vanua vinaka. Kau na vakavinavinaka vei Jiova ena isoqosoqo. Wase 27. A Same i Tevita. A noqu rarama kei na noqu ivakabula ko Jiova, ko cei meu rerevaka? A kaukauwa ni noqu bula ko Jiova, meu taqaya ena vuku i cei? Ni ra sa lako vakaivalu mai vei au na tamata ca kei na noqu meca, me ra kania na lewequ, era sa tarabe ka bale. Kevaka era sa mai tu vakaivalu vei au na mataivalu e lewe vuqa, ena sega ni rere na yaloqu. Kevaka sa yaco vei au na ivalu, kau na vakararavi ga, ni na vaka kina. E dua na ka kau sa gadreva vei Jiova, oqori ga kau na segata tiko, meu tiko ena vale i Jiova ena veisiga kece ga ni noqu bula. Meu vakaraica na lagilagi i Jiova, ka vakatataro tiko ena nona vale ni soro. Ni na vunitaki au ena nona vale ena gauna ni rarawa. Ena vunitaki au ena yasana vuni, ena nona vale laca. Ena vakaturi au ko koya ki na dela ni vatu. Ena qai laveti au cake na uluqu me cecere cake vei ira na noqu meca era sa vakavolivoliti au. Ia kau na vakacabora na imadrali ni marau ena nona vale laca. Kau na sere, io, kau na seretaka na vakavinavinaka vei Jiova. Ni rogoci au, Jiova, ni sa rogo na noqu tagi. Lomani au tale ga ka vosa vei au. Ni kemuni a kaya, dou vakasaqara na mataqu, sa kaya vei kemuni na yaloqu, a matamuni, Jiova, kau na vakasaqara. Ni kakua ni vunia na matamuni vei au. Kakua ni biuta tani na nomuni tamata ena nomuni cudru, ko i kemuni ga na noqu ivukevuke. Kakua ni vakatalai au tani, se laivi au, na Kalou na noqu vakabula. Ni sa laivi au na tamaqu kei na tinaqu, ena qai keveti au cake ko Jiova. Ni vakavulici au, Jiova, ena nomuni sala, ka tuberi au ena sala dodonu ena vukudra na noqu meca. Ni kakua ni soli au ki na nodra veitalia na noqu meca. Ni sa tu cake vei au ko ira na dauveibeitaki vakailasu, kei ira era sa cavuta tiko na vakacaca. Kevaka kau a sega ni vakadinata meu raica na yalovinaka i Jiova ena vanua ni bula, sa qai waicala na yaloqu. Mo waraki Jiova, gugumatua, ena qai vakataudeitaka na yalomu ko koya. Io, mo waraki Jiova ga. Wase 28. A Same i Tevita. Au na tagi vei kemuni, Jiova, na noqu uluvatu, ni kakua ni galuvi au. De ko ni galu vei au, kau na vakataki ira era sa lako sobu ki na ibulubulu. Ni rogoca na domo ni noqu masu niu sa tagi vei kemuni, ni kau sa dulaka cake na ligaqu vaka ki na nomuni loqi tabu. Meu kakua ni kau tani vata kei ira na tamata ca, kei ira sa dau caka ca, ko ira era sa vosa veivakacegui vei ira na kai nodra, ia ka sa tu ena yalodra na ca. Ni solia vei ira me vaka na nodra cakacaka, me vaka na ca era kitaka. Ni solia vei ira me vaka na cakacaka ni ligadra. Vakayacora vei ira na kena isau ni nodra ivalavala, ni ra sa sega ni vakananuma na cakacaka i Jiova, se na ka sa kitaka tiko na ligana. Ena talaraki ira sobu ko koya, ka sega sara ni tarai ira cake. Vakavinavinaka vei Jiova ni sa rogoca na domo ni noqu masu. Noqu kaukauwa kei na noqu isasabai ko Jiova. Sa vakararavi vua na yaloqu ka sa vukei au mai, ka sa reki vakalevu kina na yaloqu. Kau na vakavinavinaka tale ga vua ena noqu sere. Na nodra kaukauwa ko Jiova, kei na ivakabula kaukauwa vua sa lumuta ko koya. Ni vakabulai ira na nomuni tamata, ka vakalougatataka na nomuni votavota. Mo ni lewai ira tale ga ka laveti ira cake ka tawamudu. Wase 29. Same i Tevita. Dou ia vei Jiova, ko i kemudou na luve ni qaqa. Dou ia vei Jiova na vakarokoroko kei na kaukauwa. Dou vakarokoroko ki na yaca i Jiova me vaka sa dodonu. Dou cuva vei Jiova ena iukuuku ni yalo savasava. Sa rogo ena dela ni wai na domo i Jiova. Sa kurukuru na Kalou vakaiukuuku. Sa tu ena wai levu ko Jiova. Sa rogo vakaukauwa na domo i Jiova. Sa rogo vakaturaga na domo i Jiova. Sa musuka na sitari na domo i Jiova. Io, sa musuka na sitari ni Lepanoni ko Jiova. Sa vakaladetaka ko koya me vaka na luve ni pulumakau, ko Lepanoni kei Sirioni me vaka na luve ni iunikoni. Na domo i Jiova sa tasea na yameyame ni bukawaqa. Sa kurea na veikau na domo i Jiova. Sa kurea ko Jiova na veikau ko Ketesa. Na domo i Jiova sa taratara kina na me kila, ka sa tacovi kina na veikau. A sa vakavinavinaka ko ira kece yadua e na nona vale tabu. Sa tiko e na waluvu ko Jiova, io, sa tiko vakaturaga ko Jiova ka sega ni mudu. E na solia ko Jiova na kaukauwa vei ira na nona tamata. E na vakalougatataka na nona tamata ko Jiova ni sa vakacegui ira. Wase 30. A Same i Tevita ni sa curuma na vale. Au na vakavinavinaka vei kemuni, Jiova, ni kemuni sa vakaturai au ki cake, ka sa sega ni laivi ira na noqu meca me ra marau e na vukuqu. I Jiova na noqu Kalou, ka'u a tagi vei kemuni, ia ko ni sa vakabulai au. I Jiova, ko ni a tubera cake na yaloqu mai na ibulubulu. Ko ni sa maroroya na noqu bula, me'u kakua ni lako sobu ki na ibulubulu. Dou sere vei Jiova, ko i kemudou na nona tamata yalo savasava, ka vakavinavinaka ni dou nanuma na nona yalododonu. Na nona cudru sa ka lekaleka sara, e na nona loloma sa tu kina na bula. Sa ia na tagi e na bogi, ia sa yaco e na mataka na marau. Ia ni'u a tiko vinaka ka'u sa kaya, ka'u na sega ni vakayavalati. I Jiova, e na nomuni loloma, ko ni sa vakataudeitaka sara na noqu ulunivanua. Ia ni sa vunia na matamuni, ka'u sa qai taqaya. Au a tagi vei kemuni, Jiova, ka'u a ia vei Jiova na noqu masumasu. A cava na betena na noqu dra, ni'u sa lako sobu ki na ibulubulu? E na vakavinavinaka beka vei kemuni na kuvu ni soso? E na tukuna beka na nomuni dina? Ni rogoca, Jiova, ka mo ni lomani au mai. Ni vukei au mai, Jiova. O ni sa vukica na noqu tagi me'u sere ga. O ni sa luvata na noqu isulutaga, ka vauci au e na reki. Me sere kina vei kemuni na yamequ, me kakua sara ni galu. I Jiova na noqu Kalou, ka'u na vakavinavinaka vei kemuni ka tawa mudu. Wase 31. Vua na domo ni sere, a Same i Tevita. I Jiova, ka'u sa vakararavi vei kemuni, ni kakua ni laivi au me'u madua. Ni vakabulai au e na nomuni yalododonu. Ni vakalakala na daligamuni vei au, mo ni vakabulai au kusarawa. Mo ni noqu uluvatu kaukauwa, na noqu idrodro me'u vakabulai kina. Kemuni sa noqu uluvatu kei na noqu idrodro, ia mo ni tuberi au, ka liutaki au e na vuku ni yacamuni. Ni kaliraki au mai na lawa era sa kitaka vuni vei au. Kemuni sa noqu kaukauwa. Au sa solia na yaloqu ki na ligamuni. O ni a vakabulai au, Jiova, na Kalou daudina. Au sa cati ira era sa nanuma na ka lasu wale. Ia koi au, ka'u sa vakararavi vei Jiova. Au na reki ka marau e na nomuni yalololoma. Kemuni sa vakananuma na noqu rarawa. Kemuni a kila na kena veivakararawataki na yaloqu. A sa sega ni sogolati au e na liga ni meca. Ko ni sa tea na yavaqu e na vanua rabailevu. Ni lomani au, Jiova, ni'u sa rarawa. Sa buawa na mataqu e na tagi, ka sa ca na yaloqu kei na yagoqu. Ni sa takali na noqu bula e na rarawa kei na noqu veiyabaki e na vutugu. Sa oti na noqu kaukauwa e na vuku ni noqu caka cala, a sa vuca na suiqu. Au sa rogoca vei ira kece na noqu meca, ka vakalevu vei ira na kai noqu. A ra sa rerevaki au ko ira keitou sa veikilai. O ira era kunei au e tautuba era sa dro tani vei au. Au sa guilecavi me vaka na mate sa sega ni nanumi, ka'u sa vaka na bilo sa kavoro. Ni'u sa rogoca na nodra vosa ca na lewe vuqa. Sa vakavolivoliti au na rere, ni sa bosei au me'u ca. Era sa bukiveretaka na noqu bula, ia ka'u a vakararavi vei kemuni, Jiova. Ka'u a kaya, oi kemuni ga na noqu Kalou. Sa tu e na ligamuni na noqu gauna, ni vakabulai au mai na ligadra na noqu meca, mai vei ira tale ga era sa vakacacani au. Me cilava na nomuni tamata e na matamuni, ni vakabulai au e na vuku ni nomuni loloma. I Jiova, kakua ni laivi au me'u madua, ni'u sa masu vei kemuni. Me ra madua na tamata ivalavala ca, me ra galu ga e na ibulubulu. Me vagalui na tebe ni gusu daulasu, era sa vosa levutaka na tamata yalododonu e na viavialevu kei na veivakalialiai. A ka vakaidina na nomuni loloma, ko ni sa maroroya me nodra era sa rerevaki kemuni. Ko ni sa vakarautaka me nodra era sa vakararavi vei kemuni e na matadra na luve ni tamata. O ni na vunitaki ira e na yasana vuni e matamuni, mai na nodra vere na tamata. O ni na vunitaki ira tiko e na nomuni vale tabu mai na veileti ni yamedra. Me vakavinavinakataki ko Jiova, ni sa vakatakila vei au na nona loloma vakaidina e na koro kaukauwa. Ia ko i au ka'u a kaya ni'u sa kidroa, ka'u sa muduki tani mai na matamuni. Ia ko ni sa rogoca ga na domo ni noqu masu ni'u sa tagi vei kemuni. Dou lomani Jiova, ko i kemudou kece ga na nona tamata yalosavasava, ni sa maroroi ira era sa lomadina ko Jiova, ka sa cudruvi ira vakalevu era dau cakacaka vakaviavialevu. Dou gumatua, e na qai vakaukauwataka na yalomudou ko koya, ko i kemudou kece ga sa nuitaki Jiova. Wase 32. A Same i Tevita, a masikili. Sa kalougata ko koya sa bokoci na nona i valavala ca, ka sa buluti na nona cakacala. Sa kalougata na tamata sa sega ni wilika vua ko Jiova na i valavala ca, ka sa sega na dauveivakaisini e na yalona. Ni'u sa galu tiko, sa vuca na suiqu e na vuku ni noqu vutugu e na siga ka bogi mai. Ni sa bibi vei au na ligamuni e na siga kei na bogi. Sa maca sara na yagoqu ka sa vaka na ka e raqosa e na vula i katakata. Sela. Au a vakatusa vei kemuni na noqu cakacala, ia ka'u sa sega ni vunia na noqu i valavala ca. Au a kaya, ka'u na vakatusa vei Jiova na noqu i valavala ca. Ia ko ni sa qai kauta tani na kena ca ni noqu i valavala ca. Sela. E na vuku ni ka oqo e na masu kina vei kemuni na tamata yalododonu kece ga e na gauna ko ni na kune rawa kina. E dina, ni sa yaco na waluvu levu e na sega ni volekati koya. Oi kemuni na noqu i vunivuni, ko ni na maroroi au mai na ka rarawa. Ko ni na vakavolivoliti au e na sere ni bula. Sela. Au na vakavulici iko ka vakatakila vei iko na sala mo lako kina. Ka'u na rai tiko vei iko ka tuberi iko. Dou kakua ni vaka na ose se na meule, sa sega ni vuku rawa. E tarovi ga na gusudrau e na kaukamea kei na i tarovi. De rau bese ni torovi iko. E na levu na nodra ka rarawa na tamata ca. Ia ko koya sa vakararavi vei Jiova, e na vakavolivoliti koya na loloma. Dou marautaki Jiova, ka reki, ko i kemudou na yalododonu. Dou kaila e na marau, ko i kemudou kece ga sa yalodina. Wase 33. Dou rekitaki Jiova, ko i kemudou sa yalododonu. Ni sa kilikili kei ira na yalodina na vakavinavinaka. Vakavinavinaka vei Jiova e na api, sere vua e na soliteri e 10 na kena wa. Seretaka vua na sere vou, qiriqiri vakavinaka ka me rogo levu. Ni sa dodonu na vosa i Jiova, sa dinadina kece ga na nona cakacaka. Sa vinakata ko koya na i valavala dodonu kei na lewa dodonu. Sa roboti vuravura na loloma i Jiova. Sa caka na lomalagi e na vosa i Jiova, kei na lewena kece ga e na i cegu ni gusuna. Sa binia vata ko koya na wai ni wasaliwa me i binibini. Sa maroroya na wai titobu e na lololo. Me rerevaki Jiova ko vuravura kece ga. Me rerevaki koya ko ira kece sa tiko e vuravura. Ni sa kaya ko koya, ka sa yaco. Sa vakarota ko koya ka sa tu dei. Sa vukica ko Jiova na nodra bose na veimatanitu me ka wale. Sa cakava na nodra vakanananu na tamata me sega ni yaga. Ena tu ga ka sega ni mudu na bose i Jiova, kei na nanuma ni yalona ki na veitabatamata kece ga. Sa kalougata na matanitu sa nodra na Kalou ko Jiova, kei na mataqali sa digitaka ko koya me nona ivotavota. Sa rai sobu mai lomalagi ko Jiova, sa raici ira kece ga na luve ni tamata. Mai na tikina sa tiko kina ko koya sa vakararai vei ira kece ga era sa tiko e vuravura. Sa cakava kece ga na yalodra ko koya. Sa vakananuma kece ga na nodra ivalavala. Sa sega e dua na tui sa bula ena vuku ni mataivalu levu. Sa sega na qaqa me vakabulai ena nona kaukauwa levu. Na ka wale na ose me bula kina. Sa na sega ni vakabula e dua ena nona kaukauwa levu. Raica, na mata i Jiova sa wanonovi ira era sa rerevaki koya, ko ira era sa nuitaka na nona loloma. Me vakabula na yalodra mai na mate, me maroroya na nodra bula ena dausiga. Sa waraki Jiova na yaloda, a noda ivukevuke kei na noda isasabai ko koya. Ni sa rekitaki koya na yaloda, ni da sa vakararavi ena yacana tabu. I Jiova, me tu ga vei keimami na nomuni loloma, me vaka ni keimami sa nuinui vei kemuni. Wase 34. A Same i Tevita. Ni sa duatani mai na nona ivalavala ena mata i Apimeleki, o koya ka vakatalai koya tani, ka sa lako. Au na vakavinavinaka vei Jiova ena gauna kece ga. Ena tikotiko ga ena gusuqu na vakamolimoli vua. Ena marautaki Jiova na yaloqu. Ena rogoca ko ira na yalomalumalumu ka reki kina. Dou mai vakacaucautaka na yaca i Jiova, ia me da doka vata na yacana. Au a vakasaqarai Jiova, ka sa rogoci au, ka sa vakabulai au mai na noqu rere kece ga. Era sa ta cake vua, ka ra sa vakararamataki, ka sa sega ni madua na matadra. Sa tagi na tamata dravudravua oqo, ka sa vakarorogo ko Jiova, ka vakabulai koya mai na nona rarawa kece ga. Na agilosi i Jiova sa tiko vakavolivoliti ira era sa rerevaki koya, ka sa vakabulai ira. Dou tovolea mada ka raica ni sa yalovinaka ko Jiova. Sa kalougata na tamata sa vakararavi vua. Dou rerevaki Jiova, ko i kemudou na nona tamata yalosavasava. Ni sa sega na ka me yali vei ira era sa rerevaki koya. Era sa dravudravua na luve ni laioni, ka via kana. Ia ena sega na ka vinaka me yali vei ira era sa vakasaqarai Jiova. Dou lako mai, ragone, vakarorogo mai vei au. Ka'u na vakavulici kemudou mo dou rerevaki Jiova. O cei na tamata sa vinakata na bula, ka sa via raica na veisiga vinaka? Tarova na yamemu mai na ca, kei na tebe ni gusumu me kakua ni vosataka na ka lasu. Lesu tani mai na ca, ka kitaka na ka vinaka. Qara na veivinakati, ka muria sara. Sa vakaraici ira na tamata yalododonu ko Jiova, ka sa qara tu na daligana ki na nodra masu. Sa duatani na mata i Jiova vei ira sa ivalavala ca, me bokoca laivi e vuravura na kedra ivakananumi. Era sa tagi na yalododonu, a sa rogoca ko Jiova, ka sa vakabulai ira mai na nodra rarawa kece ga. Sa voleka ko Jiova vei ira sa ramusu na yalodra, ka sa vakabulai ira sa dasila na lomadra. Sa levu na ka rarawa sa yaco vua na yalododonu, ia sa vakabulai koya ko Jiova mai na ka kece ga. Sa maroroya kece ga na suina, sa sega e dua sa musulaki. Ena vakamatei ira na tamata ca na ka ca. Era na vakacalai ko ira sa cati koya ena yalododonu. Sa vakabula na yalodra na nona tamata ko Jiova. Ia, ena sega ni vakacalai e dua vei ira sa vakararavi vua. Wase 35. Same i Tevita. I Jiova, mo ni veileti kei ira era sa veileti kei au. Ni veivala kei ira era sa veivala kei au. Mo ni taura na isasabai kei na ivakaruru, ka tu cake mo ni vukei au. Mo ni cavuta tale ga na moto, ka vakalatia na nodra sala era sa vakacacani au. Mo ni kaya mai ki na yaloqu, oi au na nomu ivakabula. Me ra vakidroataki ka vakamaduataki era sa saga na yaloqu. Me ra vakasukai ki muri ka vakataqayataki era bosea na ka meu ca kina. Me ra vaka na qaqi sila sa cagina. Me vakasavi ira tale ga na agilosi i Jiova. Me butobuto ka tidara na nodra sala. Me vakasavi ira tale ga na agilosi i Jiova. Ni sa sega na vuna ni ra vunia na nodra lawa ena ikeli me rawai au. Era kelia meu mate kina ka sega na vuna. Me yaco vakidacala vua na rusa. Ia me rawai koya ga na nona lawa sa vunia ko koya. Me lutu ga ko koya ki na veivakarusai dina ko ya. Ia na yaloqu ena rekitaki Jiova, ena reki ga ni sa vakabulai au ko koya. Ena kaya tale ga na suiqu kece ga, o cei sa vakataki kemuni Jiova? Ni kemuni sa vakabulai koya sa dravudravua, mai vua sa rui kaukauwa vua. Io, a dravudravua kei na luve ni yali, mai vua sa vakacacani koya. Era sa tu cake mai na dauveibeitaki vakailasu. Era sa beitaka vei au na ka kau sa sega ni kila. Era sa kitaka vei au na ka ca me isau ni ka vinaka, ka sa ca kina na yaloqu. Ia koi au, ni ra sa tauvimate, kau sa vakaisulu ena isulu taga. Kau sa vakamalumalumutaki au ena lolo, ka sa suka tale ki na lomaserequ na noqu masu. Au a ivalavala vua me vaka vua na wekaqu se na taciqu. Kau a lako roko niu sa bibi, me vaka e dua sa tagicaka na tinana. Ia ko ira, niu sa gera era sa reki, ka ra soqoni vata. Ko ira na kaisi kei ira au sa sega ni kilai ira era sa soqoni vata vakaca vei au. Era sa basuraki au ka sega ni cegu. O ira vata kei na dauveivakaisini, era dauveivakasewasewani ena magiti. Era sa vakaseguruguru vei au. I Jiova, e vica vata na siga kemuni na vakaraica wale ga, ni vakabula na yaloqu mai na nodra veivakarusai. A noqu ka talei duadua ga mai vei ira na luve ni laioni. Au na vakamolimoli vei kemuni ena isoqosoqo levu. Kau na vakavinavinaka vei kemuni ena kedra maliwa na lewe vuqa. Era kakua ni reki ena vukuqu ko ira na noqu meca ni sa sega na vuna. Me ra kakua tale ga ni katariva ko ira era cati au wale ga, ni ra sa sega ni vosataka na vosa ni vakacegu. Ia ki vei ira era tiko vinaka ena vanua, era veinanuyaka ga na ka ni dauveivakaisini. A ra sa dala ga vakalevu vei au, a ra sa kaya, "Sai koya, sai koya." Sa qai kunea na matada. O ni sa kunea tale ga, Jiova, mo ni kakua ni galu tiko. Noqu Turaga, ni kakua ni yawa vei au. Mo ni yavala mai ka yadra mo ni lewai au. Ia mo ni totaki au mai, noqu Kalou, kei na noqu Turaga. Mo ni lewai au, Jiova na noqu Kalou, me vaka na nomuni yalododonu. Ia mo ni kakua ni laivi ira me ra rekitaki au. Me ra kakua ni kaya e lomadra, "Sai koya sa lomai keitou oqo." Me ra kakua ni kaya, "Keitou sa tilomi koya sara." Me ra madua ka kidroa vata era sa rekitaka na noqu vakacacani. Me ra vakaisulu ena veivakamaduataki kei na veivakarogocataki ko ira era sa vakalevulevui ira vei au. Me ra kaikaila ena marau ka reki ko ira era sa vinakata meu vakadonui. Io, me ra kaya tiko ga, "Me vakacaucautaki ko Jiova, o koya era vinakata me ra tiko vinaka na nona tamata." Ia na yamequ ena tukuna na nomuni lewa dodonu kei na nomuni vakavinavinaka ena veisiga kece ka bogi. Emeni.